Заманда бир гиши болгъан. Бу гёрген, бир гиши, бир халкъны гёрген, гюнге къуллукъ эте. Гюнге. Гюн чыгъа, ва, бизин Аллагь чыкъды деп, чыкъды деп. Ахшам болгъан заманда, эй, гетди бизинки деп, токътап къала болгъан. Гюнге. Сонг ай чыгъа, ва, муна бу бизинки. Ай битип къала чы. Эй, бу бизинки тюгюл. Шолай эте болгъан, шолай авлалар болгъан. Бир гиши чабып атып гелген Пайхаммаргъа, я Расулаллагь, деп, суждагъа тура. Ва айта, эй, тур, этме къой, тур, деп тургъузгъан. Пайхаммар айта, не этесен, не этип барасан сен? Ва айта, онда бир къавумну гёрдюм, дейди. Олар гюнге сужда эте эди, гюнге. Айгъа, гюнге сужда. Мен билемен шоланы барындан сен артыкъ экенни. Шолар шону этемсе, мен сагъа этемен. Ва айта, ойла, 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 тур. Этме ярамай, дейди. Не айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, эгер бирев сама инсангъа сужда эт деп айта болгъан буса, мен къатынлагъа айтажакъ эдим, дейди, эрлеге сужда этсин деп айта. Шо къатынлар шончакъы да бек эрлеге тынглама тарыкъ. Биринчи яны. Экинчи яны, о заман не этген болса, сужда этмеге, я Расулуллагь, аякъларын оьбейим деген. Аякъларын оьбме ихтияр этген. Суждагъа ихтияр этмеген. Аякъларын оьбме ихтияр этген. И аякъларын оьпгенни Расулуллагьны, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Болгъан Уккашат деп айтагъан бир асгьабасы Пайхаммар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ахырынчы васиятын этеген заманда, уже оьзюне бек авур болгъан заманда, этген чи о. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уже намаз чакъыра, къамат деп уже ёкъ. Пайхаммар чыкъмаса токътап къала болчу да. Токътай, чыкъмай, чыкъмай. Артсонг буса экев, Али асгьабагъа да, и Аббас. Бу племянник, гиев де бола, зукъарысы да бола, Аббас дядькасы бола. Экисине тагъылып, о гёрген зиярат къылагъанда, шо якъда уьйю, Айшат уьюнде, шо оьзюню уьюнде, Айшат турагъан шонда. Шондан табара чыгъып гелген, экевге салланып намазгъа. Шо заманда шо зат этген, общий васиятны этген. Биз о якъгъа чыгъарып гёрсетип къой. Да, бир минут да. Да, шону бир айбат чыгъарып къой. Камера о ягъына чыгъарып къой. Юлпан да тутгъун. Юлпан, юлпан. Бир иракъ болмаса, не ярар? Шону оьзю онда тутгъун. Пайхаммар да бу алейгьиссалату вассалам шулай айтгъан, ахырынчы гезик. Кимни бир гьакъы сама къалгъан буса, гьакъ деп айтагъан зат, кимге борчлу буса, яда буса, может, нечик этген, шону гелип айтсын дей, Уккашат айта. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам. Уккашат туруп айта, я Расулуллагь, мени бар сагъа гьакъым. Не гьакъым бар дей, сен бир керен къазаватгъа барагъанда эсингде бармы дей, сен эс этмединг ону дей. О къамучунгдан сен тюеге ураман деп урдунг дей, магъа тийди о дей. Бу айта, шо гьакъынг бар сени дей. О заман не этген бу Уккашат, шо гьакъым алма сюемен дей. Бу айта, бар йибер деп, Билал асгьабаны йибер уьюне. Къамучну алып гел деп. Баргъан заман айта Патиматгъа, къамучну алма, я Расулуллагь, авруп тура, къайда бара? Олар бармай, бир дегенде шо гьакъын алма сюе Уккашат, шонда бара шо. Бу сыйлай, о сыйлай, бу. Гелген заманда айта бу Пайхаммар алейгьиссалам аркъасын берип, ур дей, Уккашат дей. Уккашат айта, я Расулуллагь, мени опурагъым ёкъ ой дей, сени опурагъынг бар чы, гьали о тюз болмай чы да. Аркъангны ач дей Пайхаммаргъа. Аркъасын ачып урма сюе. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам аркъасын ачгъан, онда Али асгьаба болгъан, Умар асгьаба, Осман, Абубакр, бары да, Гьасан, Гьусейин бары да, я бизге уруп къой, бизге уруп къой, Пайхаммаргъа уруп къоямысан? Олар урма сюймей, онда Пайхаммарны гёрме сюе болгъан. Артсына этген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам аркъасын ачгъан заманда, анда къамучуну ташлап оьпген. Пайхаммар аркъасын оьпген. О заман Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, Уккашат, женнет агьлюге къарама сюйсе, Уккашатгъа къарасын.